Get stolen! Ja gosa dat leat mannamin? Mun lean árbevirolaš návdebivdui vuolgán. Don juste bohtet buori áigái mu návdebivdoohppui. Muhto dál diehtá got mun galggan die báhčit. Na, dat lea mu pro gamer dáppe. Mun dušše muittuhan ahte muitte deaddilit duo nipa, ruoŧagillii prenumerera ja dárogillii abonner ja suomagillii tilaa. Juo, dat lea buorre sihke munnje, dutnje. Don beasat diehtit goas mus ihtá ođđa filbma dieđusge ja mun soaittán dinet ruđaid, ii dieđe. Ja moai de man olasa, in mun soaitte riggut. Muhto somá han dat lea, jus mus maid diekkár nai. Juo, mus ii dál eanet muitalit dál otná. Nu ahte oaidnaleabmai. De. Ja ráhkis olbmot, mii galgat vuolgit árbevirolaš návdebivdui. Ja vertit, ahte mun válddán dan Last of Us. Dat lea hárven dat hálkobálattii. Die lei láddi mii lei dahkan kámppa jávregáddái. Dat ferte leamaš dáppe, suoládan mus muoraid. Mus lei gal olu stuorát muorraledje ovdal. Vai dat lei veahá čuorbbes láddi, vai dat dagai álggos munnje dola ja de suolai mus muoraid. Oi, ja mun ega mein. Ja dál mii galgat árbevirolaš návdebivdui vuolgit. Dá lea Sámi allaskuvlla kursa. 10 čuoggá das sáhttá dinet. Ja mii galgat. Gosa? Duohko. Dego čieksáigge. Dat bohtet dohko dat návddit. Mun in gille njealjejuvllagiin dal vuodjit go lea árbevirolaš bivdu. Ja árbevirolaš bivddus ferte vázzit, julggiid dat ferte geavahit. Kilomehter. Ja mun jur vázziga, mun viegan. Mun ledjen duluin vahku áigi, beannot vahku áigi, mun ledjen bivdimin návddiid, muhto dat rohkkáhedje mu návddit. Dat mun lean jurddašan ahte mun čohkkán, manan beahcái čohkkát dolla buorre. Ja doppe dat vuorddán. Dat eai gal sáhte rohkkáhit mu. In leat goassege gullan návddit sáhttet goargŋut beahcái. Mii dás gal vuorre várddut beahcái. Dál ge. Juo. Mun gullen min biccá. Nuo. De olbmot. Dat lea buohccot mii gienat. Dat váldibehtet dien girjji válmmasin. Beassabehtet čállit girjái got mun dagan. Dieppe leat návddit. Dat leat vel guhkkin. Doppe juste. Gea go muohttái, dat lei buorre. Čuovggai veahá. Dat lei oktii, okta leansmánni dáppe Guovdageainnus muitalii. Na dáppe lea dat luovosbeanaváttisvuohta Guovdageainnus. Okta leansmánni muitalii ahte, mun ledjen dalle allaskuvlastudeanta, dat ii lean árbediehtu, dat lei journalistihkka. Leimmet dat jearahallame. Dat lei juo geđđa, mii leimmet, muhto vuos mii vácciimet doppe geahččame dan poliisastašuvnna, leansmánnekantuvrra ja dat čájehii seallaid, dat guokte sealla dáppe Guovdageainnus. Ja logai ahte lávvardateahkeda dat láve dáppe holvun hirbmat. Vuosttaš seallas čohkká muhtin gárrenolmmoš ja holvu ja nuppi sellii mii dat luovosbeatnagiid šaddat bidjat. Ja láve lávvardateahkeda, dat lávejit holvut, holvut gilvvu. Dat ii gal oro menestuvvamin dat hommá gal. Duostat go mii vuolgit váccašit? Jáhkán mii fertet vuolgit váccašit. Bijan veahá vel Axe Africa, ovdal go vuolgit. Imaš go eai gullo, lei gullut. Got mun beasan dás vulos? Nie. Gea. De. De mii gávdnat návddi. Dat lea sváinnama. Bohte go luottat? Dál leat leamaš. Ila guhkás luksa mun ceggen dan mu hommá. Mii de gullui? Gehččet. Dál lea suhttan. Na, dieđusge lea sarva leamaš. Na jo. Eat mii leat sarvva maŋŋái vuolgán. Oi. Dat ii leat buorre. Go lea? Dulena. Gergen gal. Gos diet lea min nuorra? Eai go bisán ge? Manin eai bisán ge? Measta deiven. Oi, ni vetko. Dat manne de gulai. Oja, dieppe lea felen. Mus dušše čieža njuola báhcán, got mii galgat dahkat? Dat boahtá, dat boahtá. Die lea, gea. De mii galgat addalit. Dulena. Ila guhkás bajás mun báhčen. Huf. De mii dahkat ná de. Ja gal láhkai leččat. Golmma beallo gávcci ráhkadii. Vai mis dat dákkár nai? Dákkár masa sáhttit čohkkát. Sihkkarvuođa dihte mun sáhtán váldit pistovlla mielde. Magnum. Jur sihkkarvuođa dihte. Mii fertet vissa Kolströmis maid diŋgot dal. Na, mun válddán punainen. Kolström, mie haluan punainen mönkijä. Kiitos. Orru min nuorra bivdobáikki gávdnan doppe. Ahte bidjat mearkka dohko. Gos dat lei? Dieđus lei vármmas mearka die lea. Dulena jo. Aha, die roggai min dál čiehkat dan njealjejuvllaga, go dat sáhttá leansmánni boahtit, dat ii go oainne. Ja mun sáhtán ahte min ođđa gehččiide muitalit ahte sávvat bures boahtima otná allaskuvlla kursii. Dás lea 10 oahppočuoggá ja dál lea árbediehtu, ja mii galgat árbevirolaš vuogi mielde bivdit návddiid. Jus háliidat searvat ohppui, de čálát dieđu allaskuvlla dekánii ja de dat addá dutnje oahppomateriála. Dál ge. Diet go daidda beziide ii mannan cegget dakkára. Got mun beasan dohko? Nie. Daidda beziide ii mannan maid cegget dan mu čohkkánsaji. Dá mii vuordit veahá. Duol lea oidno mu njealjejuvllat. Shout out to my sponsor, Kolström Oy, for bringing me this ATV. Measta diibmu, ii oktage návdi dáppe. Eai dat boađe. Pura best, oainnat, mu shout out mu sponsorii. Mun gii lean pro gamer. De. Get stolen! Ja gosa dat lea mannan? Mun lean árbevirolaš návdebivdui vuolgán. Dál juste bohtet buori áigái mu návdebivdu ohppui. Muhto dál diehtit go makkár die báhčit. Ii. Jur čielggi badjel manai. Viehká ala, de rohkkáha mu. Ná lávejedje nuorat dolin dahkat. Lávejedje viehkat ala. Árbevirolaš návdebivdu. Die lea oidnon mannan. Oainnat rohkkáha go mu go lea oktonas návdi. Lávejit go lea válvi, dat válvvit lávejit rohkkáhit. Muhto go lea oktonas návdi, de mun gal in dieđe. Dál lea, jus dal rohkkáha, dál lea mus stuorra buiku. Dán mun lean vuolgán, dat lea oahppu han dál. Árbevirolaš návdebivdu. Dat galgá gal leahkit árbevirolaš návdebivdu, muhto ehpet oaččo muitalit Sámi allaskuvlla dekánai ahte mun ná barggan. Gea, duo dat manai rastá joga. Hä? Dan mun gal boŋkalan. Helgere, deiven go mun? Ii. Ja vai dahká, go de garáša nuorat buikku, de na lea hirbmat láhkai ávjut. Ja hui maid nađđa vel dasa lassin. Ja dien ehpet oaččo Sámi allaskuvlla dekánai muitalit. Ahte nu lea veahá nie dahkan. Deiven mun. Sáhtán maid massit barggu jus dan fuomášit. In leat mun bargan. Bidjat fas váldit dan juovssa jus olbmot oidnet mu. Mun gal dál vel gusto árbevirolaš nai báhčit revolveriin. Dáppe nuorat dan go hermnážit. Ja Sohpparis. No gal dat gullá árbedihtui dat nai. Revolveriin viehkat. No ii dat gal mihkke, vissa vázzit fertet dekánai muitalit, dál vissa gullá dan ohppui. Mun gii lean bajásšaddan lahka Sohppara. Gullan Sohpparis dat lávejit cowboystallat. Ja geaŋgán uomen. Lánnjuha mii dat gal ledje vel vuolle logit. Dalle šaddá dás bealle maŋŋá hii manná dan dahkat, dat ii sáhte vuodjit njealjejuvllagiin ja báhčit seamma áigge. Dan go dat livččii somá. Dáhte hálat mat sámi bivdit. Sákerra. De mii vuolgit vuos. Mun anán Kolströmmen. Shout out to Kolström Oy for sponsoring me this musta mönkki. Kiitos paljon. Sponsora han ferten duollet dálle namuhit. Munnje han eai atte nuvttá diŋggaid. Dál lea min garáša buiku. Meinen čuggestit jus dal boahtá. Mun doppe legan. Mun dan čálistin báhpárii ja govvestin ja bidjen gova. Doppe mii sáhttit mannat, dat lea oainnat dieppe leat nai návddit. 7 rádjai, ja dál diibmu 4:30. Mii doppe, oidnojit go návddit dieppe, mii eat loguhat. Gea, duo lea. Mii geahčastit. Bargá áivvi. Gosa lea mannamin? Ja ii mii, ii, dat dieđusge gal nu ovtta áibbas go nie slugta nu áivvi. Oinnii gal dat mu go ruohtastii, hä? De mii gal sáhttit garáša buikkuin čuggestit, muhto dat gal manai guosa duohkái, dat lea oidnon mannan. Ii, muhto mii gal vuolgit iskat duon nuppi báikki, mii doppe veahá davvelis. Doppe nai leat návddit. Uige! In mun dárbbahan gosage olmmái vuolgit, geahča dal dál. Gos dat, die lea oalle lahka. Gos dat lea? Die lea olles válvi, helgere. Die lea vuosttaš návdi. Dan mun meinen boŋkalit jus boahtá dan veardde lahka. Dál mii vuordit, dat lea boahtime mu guvlui dál. Ja dat lea vuostebiegga vel dasa lassin, dat ii havsse mu. Vaikko mun bidjen Axe Africa, dat ii havsse mu. Kompce. Eakce. Gula, go nihku. Die dat gal liikká manná. Manná mas borranhállui. Okei. Oinnii gal dat mu dal. Ii, dat čohkkedii, meahkká baiká. Ii. Meahkká dat meine baikit. Dál mun gal ahte árbevirolaš bissuin boŋkalit, hä? De. Muitte dan váldit mielde jus dal rohkkáha, mun sáhtán mas segget. Nie. Vuordde. Ii mo de goddin goma, mii oinniimet. Ahte dasa bidjen maid lea liikoluođa olbmuin. Nie. Ja mii johtilit ná dahkat. Duon lokte fas duosa. Nie. Ja de vuodjit. Dál olmmái, dál árbevirolaš bivdu. In go mun goddán dan? Gos dat lea? Man guvlui dal manai? Dat árvvus lea mannan duokko davás. Okei. Geahča dál. De olbmot. De mun lean goddán duokkára. Ja de sáhttá bidjat oahppogirjái čállit, dan dihte oaččun 10 čuoggá dan árbediehtu oahpus, mii Sámi allaskuvla lágidii min siiddas. Mu namma lea Per Josef Duommá ja mun lean dál dat oahpaheaddji.